قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا يهاب. وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث قدسي يرويه عن ربه عز وجل، قال الله تبارك وتعالى: إن رحمتي سبقت غضبي، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الودود. الحمد لله الودود، بخشی پہ معدوما وجود، گاری کتاں عاد و ثمود، جہل نکو سر بہ سجود، فرقان رہ داتگ فرود، فرمان اوفوا بالعقود، عامی کتگ احسان و جود، پر مومن و گبر و جہود، یا رب پناہ دئے از حسود، از لنڈر و لچ و لدود، بعد از ثنا خوانم درود، بر حضرت شمس الوجود، پیغمبر بدر السعود، نامش محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم، نامش محمد مصطفی، پیغمبر صدق و صفا۔ تمام تعریف لائقاں پہ اللہ، اے رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ و درود و سلام نازل باتاں پہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آئی خاتم النبیین، اللہ آخری قاصد ایں، اللہ کلو پیغامان آروک و سرکنوک ایں۔ مروچگیں جمعہ مبارکہ 11ہم رمضان مبارک ءِ 11ہمی روچ ایں، دومی جمعہ ایں، سال ءِ 1445 ہجری قمری ایں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ءَ شکر ایں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ءَ ما شمارا توفیق دا کہ اللہ تعالی ءِ لوگا حاضر ببیں و عبادت مہمی کہ جمعہ ایں، اللہ پرز کتئی روچا، آئی ادا کنیں، دعائیں کہ اللہ قبول بکا۔ اللہ سبحانہ و تعالی رمضان مبارک ءَ بعض خصوصیات داتا۔ یکے چہ آ خصوصیتانی کہ اے ماہ مبارک رمضان ءَ ہستیں، آئی اللہ رحمتانی گوارگیں۔ چو بہار ءِ ہور ءِ وڑا، انچو کہ ہور بہار و بہارگاہ ءِ، ہور ءَ شمورگ، ہور ءَ گوارگ، کہ بلوچی اصطلاح کہ اے ہور بہار گوار کنت، بہار ءِ داب ءَ گواریت، اللہ سبحانہ و تعالی، اللہ رحمت ہمے داب ءَ گوارگ ءَ انت۔ ہمے عنوان ءَ کہ بہار رحمت یا ہور رحمت، یا بگوشیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ءِ وسعت رحمت، پراہی اللہ رحمت ءِ، ہمے موضوع عنوان ءَ شمئے دیما من حبر آئین و حبر کنوں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ءِ دستور اشنایا کہ ہر کاری کہ ما کنیں، نیکیں کاری، اللہ رسول دستور اشیں، گو دو صفتی شروع کنیں۔ و آ اشی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ سبحانہ و تعالی رحمن الرحیم ایں۔ شما گندے کہ اے جہانا، اے دنیایا، اے جہانا کہ ہر چی کہ اللہ تعالی ءَ اڈ کتا، رب العالمین ءَ اڈ کتا، اے تمامگی آسمان وجود، آسمان وجود، زمین ءِ وجود، دریایانی وجود، اے پورئیں گواتانی وجود، اشانی نظام، سردی و گرمی نظام، انسانانی وجود ءِ، پرشتیانی وجود، پیغمبرانی وجود، اے درستیں کائنات ءِ حیوانات و جمادات و نباتات، اے درستیں خلائق ءِ پہکیں ذرات و کرات ءِ وجود، آئی محتاج رحمتہائے اللہ ایں و اشانی بہ وجود آیگ اقتضا و تقاضائے شان رحمانیت و رحیمیت پروردگار عالم ایں۔ اللہ رحمتان اقتضا بیتگ کہ اے جہان بہ وجود آتکا۔ اللہ رحمتان تقاضا بیتگ کہ پیغمبر دیم داتا۔ اللہ رحمت تقاضا بیتگ کہ انسان اڈ کتا۔ اللہ رحمت تقاضا بیتگ کہ جنان اڈ کتگا۔ اللہ رحمت تقاضا بیتگ کہ انسانیت وجود داتا۔ اللہ رحمت تقاضا بیتگ کہ پورئی خلائق اڈ کتا۔ اللہ رحمت تقاضا ہمے بیتا، پیسر چہ مئے اڈ بیگا کہ ما ای دنیایا بیائیں، ما ای دنیایا بیائیں۔ اللہ رحمت تقاضا بیتا کہ ای درستیں چیز اللہ تعالی اڈ کتگاں۔ ہچ کسا ای درخواست نہ داتا کہ مارا چی ضرورت ایں۔ مئے ضروریات، ما یحتاج، ہر چی کہ انسانانی ضروریات بیتا، آئی اللہ رحمت تقاضا ہمے بیتا کہ پیسرا اللہ تعالی آئی اڈ کتا۔ مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ ہمے جملہ گوشی کہ ما نبودیم و تقاضای ما نبود، ما نبودیم و تقاضای ما نبود، لطف تو ناگفتهٔ ما می‌شنود۔ اے اللہ، اے رب ذوالجلال، ما نبودیم، مئے وجود نبیتا۔ ما نبودیم و تقاضای ما نبود، مئے وجود نبیتا، مئے درخواست نبیتا، ما ہچ ای درخواست ہم نکتا چہ تئیں اللہ، نئے مئے وجود بیتا، نئے مئے درخواست بیتا، بلے تئیں اللہ مئے ہما نگوشتگیں ہبر لطف تو، تی الطافاں، تی رحمتا، تی مہربانیا، تی شان لطفا، تی شان رحمانیت و رحیمیتا مئے نگوشتگیں ہبر اشکتگاں، مئے نگوشتگیں ہبر زانتگاں، مئے پہکیں ضروریات زانتگاں۔ نی اللہ سبحانہ و تعالی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پمشا مارا گوشتہ، خدائے کہ انچو مہربانے، شما نیکیں کارے کنے، شما گدے گورا کنے، مطلب اشنایا کہ ورگی ورے، شما چار اندامی گرے، وضو گرے، نیکیں کارے بہرحال شروع کنے، وتی طاعاتی، عباداتی، بندگی آیا پہ کئی شروع بکنے؟ پہ اللہ نامی شروع بکنے کہ ما شما بسم اللہ الرحمن الرحیم گوشیں کہ پچی کہ یہ شان رحمانیت و رحیمیت خدا برما بیتا۔ نی اللہ سبحانہ و تعالی رحمانیت و رحیمیت ای اندازہ وسیع، اللہ تعالی ای دابیں رحمانیں ذاتے، اللہ تعالی ای دابیں رحیمیں ذاتے پروردگار عالم۔ غرض اشنایا کہ چو شما بزانے کہ ہر چی کہ ای کائناتا، ہر چی کہ ای کائناتا کہ شما گندگائے یا شما نگندے، پیسرا بیتا یا ہنی ہستیں یا رندا کہ بی، ای عالم، آ عالم، ای درست، درست اللہ سبحانہ و تعالی اقتضا و تقاضائے رحمت خداوند عز و جل شان رحمانیت و رحیمیت پروردگار عالم ایں۔ بہ قول سعدی، ادیم زمین، ادیم زمین سفرهٔ عام اوست، چه دشمن بر این خوان یغما چه دوست۔ اللہ، یہ ادیم مانا دیم، روی زمین، دیم زمین نہ، یہ زمین نہ دیم، یک دسترخوانی اللہ عامی۔ اللہ تعالی یہ زمین نہ دیما، یہ تقاضا بیتا خداوند متعالی۔ شان رحیمیت تقاضائیں، رحمانیت تقاضائیں کہ اللہ یا دسترخوان پچ کتا، چه دشمن بر این خوان یغما چه دوست، دشمن ہم بوا، دوست ہم بوا، ہر کس بوا، اللہ تعالی یہ شان رحمانیت و رحیمیت پروردگار عالم ایں۔ نی وہدی شما زانت کہ اللہ سبحانہ و تعالی رب العالمین خالق جل علی شانہ ای دابا آئی ای صفت رحمانیت و رحیمیت وسیع ایں، چو پراہیں۔ گڑا پرچی مردمی پشت بکپی، رجوع الی اللہ مکن، انابت الی اللہ مکن، خدائے نیمگا بر مگردی، اللہ تعالی نیمگا بر مگردی۔ پچی مئے ای خدائے نیمگا مہربانی، پچی رجوع مکن، ای اللہ نیمگا، ای ذات نیمگا، ای ذات باری تعالی نیمگا۔ حدیث شریف ہستیں کہ اگر کافراں بزانتیں، اگر کافراں بزانتیں کہ خدائے رحمت اے دابیں، اگر بندگاں کافراں حتی بزانتیں کہ اللہ تعالی اے دابیں صفتی اللہ تعالی یا ہستیں، آیاں یقین بیتیں، آیاں برگشتنت، آتکن بہ طرف اللہ تعالی یا، ولی آیاں اے چیزا یقین نہ، آیاں اے چیزا نزاناں بزان۔ بہرحال، اللہ سبحانہ و تعالی حدیث شریفہ، حدیث قدسی واجہ فرمائنی کہ اللہ گوشتہ کہ من رحمت، ان رحمتی سبقت غضبی، من رحمت چہ من غضبا پیسریں سبقتی کتا۔ یہ ہما رحمت انت کہ خدایا بہر کتا، یہ ہما رحمت انت کہ رب ذوالجلالا، خالق جل علی شانہ بہر کتا کہ چنچو شفقت ماتانی دل توکا ہا پہ چکاں، ماتانی دل توکا ہا پہ چکاں، یہ رحم و شفقتی کہ اللہ پتئے گو مات دل توکا کتا، نہ تہنا بلکہ انسانانی، شما حیوانانی دل توکا پہ وتی چکاں چنچو اللہ تعالی رحم ایر کتا۔ ہمیں مرگاں شما بچارے، مرگی تو چپک و چوریوکا بگیر، ہما مرگے گا، اب مرگ چون کا، بال کاں، وتا جنت بہ زمین، وتی دلا مشیت، وتی دلا بہ زمین مشیت، لابلیٹ کاں ہمیں مرگ، چی گندی کہ شی من چوک گے، یہ انسان یہ من چوک گے، یہ رحمت کیا ایر کتا؟ ہمیں مرگ دلا اللہ ایر کتا۔ اللہ سبحانہ و تعالی یہ رحمت حیوانانی دلا یہ دابا ایر کتا۔ اگر حیوانان توکا یہ رمگ کئے، پسان کہ کایاں، 1000 پس بان، 2000 پس ببان، اشان چی ہستیں؟ ہردیں شنک کہ ہا، یہ پسان زاتگا، یہ وہدی شنک رمگ کئی بیگاہا، شنکاں میدان کناں، رمگ سک بازیں، بلے انچو رمگ توکا یہ لگت نباں۔ اب ہم ماتان چیرا روان پہ مچگا، یہ ہما رحمت یہ خدایا ایر کتا، حیوانان دلا اللہ تعالی ایر کتا، گنگدام و چارپادان دلا اللہ تعالی ایر کتا، خدایا بہر کتا، 99 رحمت آئی اب آخرت آیا، یک رحمتی خدای ہمشنا شنگی ای جہان توکا، اللہ تعالی آیا درستیں خلائق دل توکا ای شان ایر کتا، ای رحمت اللہ تعالی ایر کتا۔ نی بزانے وہدی کہ خدای رحمت چو وسیع، رمضان مبارک ماہ اللہ تعالی آیا 10 روچ، 10 اولی، أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم۔ و مردم بل ای حبرا چو مفہمے کہ بلکہ رمضان یہ دہیں روچ اولی بس خدا رحم کاں، آدگہ دہاں لہتی مردم برداشت ہمشیں کہ رحمت 10 گواست۔ بلے اگر شما من حبرا متوجہ بیتگے، ہمیں بخشگ ہم تقاضای رحمتیں۔ وسطی، 10 وسطی آئی چیاں؟ مغفرتاں، اوسط رمضان مغفرتیں، ہمیں بخشش ہم تقاضای رحمتیں۔ و 10 آخری کہ چہ جہنم آزادیاں، یہ ہم تقاضای رحمتیں۔ رحمت یک وسیعیں چیزے۔ لہذا یہ ممکن ہے کہ یہ دہیں اولیگاں رحمت خاصتر بہ بی، واجہ خاص کتگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ولی یہ حبرا بزانے کہ مغفرت ہم اگر اللہ یکی بخشی ہم بزان تقاضای رحمت اللہ ہیں، اگر یکی چہ جہنم نجات بدا ہم تقاضای رحمت اللہ ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی اگر یکی معاف بکا ہم تقاضای رحمت اللہ تعالی ہیں۔ یہ رحمت تقاضا، یہ رحمت وسعت سک بازیں۔ لہذا اللہ سبحانہ و تعالی رحمت چو ہورا گوارگایان۔ نی بلے کسی بھی کہ آئی اللہ رحمتان نیمگا برو، اللہ رحمتان زیرگا بزا، اللہ رحمتان نیمگا کمکی چون بکن، دستان برز بکن، سرا بہ سجدہ و دور بدا، ای ماہ مبارکہ نی بس آ معصیت، بس آ گمراہی، بس آ گناہ، آ معصیت کہ انجام داتگاں، بس نی آ بے نمازی، آ بے نمازی، آ مخدرات، آ شراب، شرابی کہ وارتگی، مخدرات کہ مشغول بیتا، گناہ کہ مشغول بیتا، فساد کہ مشغول بیتا، نی اللہ سبحانہ و تعالی ای ماہ توکا ماہ نزول رحمتاں، خصوصی رحمتاں اللہ ہے۔ ای ماہ توکا ہستاں، ہچ کس پشت مکپی کہ ای ماہ توکا، پچی کہ محرومی مردم، حدیث آ محرومی مردم ہمائیں کہ ای ماہ توکا محروم بہ بی چہ خدای رحمتاں، محروم ہمائیں کہ قدر شپا، لیلۃ القدر، قدر شپا ہم محروم بہ بی۔ یہ رحمتاں اللہ سبحانہ و تعالی ہے۔ کئی محروم بی؟ ہما مردم محروم بی کہ گو خدای پشت کتا۔ ہما مردم محروم بی کہ روچگ نئے، ہما مردم محروم بی کہ آئی گو پت و ماتا زہریں، ہما مردم محروم بی کہ آئی پت و ماتا نافرمانیں، ہما مردم کہ محروم بی چہ ای ماہ توکا، چہ ای رحمتاں خاصی اللہ ہے کہ آئی چہ شراب ورگا یہ توبہ نہ کتا ای ماہ مبارکا۔ آ مردم محروم بی کہ یک دگرا حسد ہا، کینہ ہا، بغض ہا، عداوت ہا، یک دگرا زہریں، یہ سبب حرمان بی، سبب محرومی بی، محرومیت سبب بی، چہ اللہ تعالی رحمتاں یہ سبب بی۔ یہ ماہ مبارک توکا، یہ ماہ مبارک توکا کوشش بکنی وتا چہ رحمتاں اللہ محروم مکنی، چہ رحمتاں پروردگار عالم وتا محروم مکنی۔ خدای رحمت زیرگ لوٹاں۔ نہ، اگر شما اللہ تعالی رحمتان نیمگا بروے، انسان یہ ارسی ریچیت و دعا کن، خدای نیمگا، خدای سر رحم کا۔ مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ، شیخ احمد خضروی رحمت اللہ علیہ قصہ و یکی از بزرگان ای قصہ و نقل کا۔ اسی یہ واجہ عادت، آ واجہ مقصد چہ یہ حکایت نتیجہ گرگیں۔ حکایتی نقل کن، گوش ای واجہ شیخ احمد خضروی رحمت اللہ علیہ سکیں آئی انسان دوستی مردمی، مردمی سک دوست بیتن، غمخوار مردمانی، مردمی اگہ مہمانی آتک، مردمان گو کہ برو پلانی گورا، مہمان راہ دا، مہمان شو واجہ گورا، واجہ مہمان نوازی کو، یا مردمی گو کہ من پستگو منا وامی پرین، منا تکلیفی ہے، منا وامی ہے، من مقروض ہوں، قرض دار ہوں، وامدار ہوں، منا وامی چکین، وامی منی بڈین۔ آ واجہ گورا رب کم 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 ہنچو بی ای واجہ وامدار بی، سک وامدار بی۔ مہمان آتکاں وامی کت و مہمانانی دات۔ مہمانانی وامی کت و مہمان راضی کتا۔ اگہ یا مردمیا وامی زری کہ لوٹے کہ من مقروض ہوں، منا قرض پریں، گوشت بیا بزیر تیگاں۔ پہ بدلی نہ داتاں، ہنچی داتاں، چہ دگرانی وام کو بلے داتاں تی۔ یہ روچی وامدار پہ آتکاں، یہ وامداراں شور کو، دیر گوست۔ 700 دینار وامدار بی۔ چنچو کہ 700 دینار وامدار بی۔ 700 دینار، یعنی 700 سہر۔ اور سکہ تن طلائی، 700 سہرا وامدار بی۔ 700 سہرا وامدار بی، وامدار دور آتکگاں، مئے وامان بدیں۔ گوشی، منی گورا و ہچی نی، من شمئے وام پرا۔ پدا گوشت، شر تو یہ تاریخی بگوش۔ گوشی، من تاریخ چکوے بگوشوں؟ منی دستا کہ ہچی نیست، من تاریخ چکوے بگوشوں؟ ہمیں گفتگو ات، گفتگو یا وہدی چوک کے کسانے یا تال مزنین گونے گو، آ دکانداری رہ داتا حلوا بہا کنوکیا کہ حلوائی گوانیں گو۔ ہمیں وہدی حلوا، حلوا کنانیں نو۔ یہ واجہ دی منا و ہچی نی، یہ مردم ہمیں لوگ آیاں تو وتی خادم رہ دا، گوشت برو انچو حلوا زیر و بیا۔ یا دینار و نزان چینچو پیسے، 2 دینار، گوشت منا دو نی بگو یا دینار دے تے بیا بدے۔ حلوائے زورتاں، ورتاں، داتاں تے مہماناں، ہمیں وامداراں، بورے تے شما من لوگا آتکگے۔ دیر نبی کہ ہمیں چوکا گو من زراں بدیں۔ ما گوشت، 700 و پیسرا پرا، یک کے دیگه ہمشن پیر بی۔ گوشی، منا زر نی۔ یہ چوک چون بی، یہ چوکا ہمیں زار پوتی ہمیں تال دور دا، لاگے گریوگا۔ تو من حلوا ترا زار نیستا، حلوا ہے میں زورتے۔ تو حلوا زورتگا، یہ چوک ہنچو گونڈو یہ کسانے لاگے گریوگا۔ گریوگا لا، گریت، سک گریت۔ تو بہرحال، نہ آ واجہ نے ہنچ شنایا کہ ارس رتکاں۔ یہ چوک، یہ گونڈوی گریوگیں، ارس رتکاں کہ منی دستا در نئے کہ ما اشی حلوا زرتگاں و ما ای حلوایانی بہایا بدیوں۔ دیر نبی، یہ مرد آ درجہ یا پیل کے گونی، تیلی گونی گو، اشی یک کاغذ چی ہاں خطی ہاں گونی نی، اشیا مانے 700 دینار مانے۔ گوشت، بیا یہ دابیں مردمی پلان مردما ای من کرا امانت کتا، گوشتے کہ یہ واجہ ہر بک وامدار بی، سک تو گندے تکلیف بی، اشیا برسان بودا، ہما واجہی بدے۔ واجہ کہ دے، گوشت، بیا وت زراں برے۔ گوشت، نہ مارا ہنی پکار نہ وامداراں، گوشت، نہ منا ہنی ہستیں، ہنی آتکا، اللہ رسانتا۔ گوشی کہ اللہ چطور رسانتن؟ گوشی رسانتن تے خدایا منا داتن، خدایا رحم کو من سرا۔ نی مولانا رومی رحمت اللہ علیہ نتیجہ گی آ شیخ گپا چی گوشی؟ شیخ احمد خضروی رحمت اللہ علیہ گا گوشی: تا نگرید کودک حلوا فروش، بحر رحمت در نمی آید بجوش، یا رحمت حق در نمی آید بجوش. تا نگرید کودک حلوا فروش، یہ چوکا در نگریت، خدای رحمت بجوش نیاتکاں۔ اشی احسان کو یہ چوکا مئے سرا، یہ چوکا احسان کو مئے سرا۔ اشی گریوگ سببا خدا دریائے رحمت رب العالمین پہ جوش آتک۔ تا نگرید ابر کی خندد چمن، تا ہور مگری چمن نکندی۔ تا نگرید طفل کی جوشد لبن، تا چوک نگری ماتا پستانا شیر مان نبی، ماتی کجا شیر دا؟ خلاصہ دا چوک مگری ماتا گوران شیر مان نبی، دا ہور مگری چمن سرسبز نبی۔ تا انسان گناہکار، انسان تباہکار و انسان سیاہکار، انسانی کہ آ چہ خدای براری بیتا، وہدی کہ آئی مگری، خدای رحمت کدی بجوش کایان۔ لہذا گریہ انسان، انسان وہدی کہ ارسی بریچی، خدای رحمتان پہ جوش کاری۔ تا نگرید کودک حلوا فروش، بحر رحمت در نمی آید بجوش۔ یہ ماہ توکا بگریوین و زاری بکنین، سر بہ سجدہ ببرین، خدای نیمگا رجوع بکنین، رجوع الی اللہ بکنین کہ اللہ سبحانہ و تعالی زیت اجابت کنت۔ قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العلي